Zaman hayır olsun. “Dooru mu lafederiz, dooru mu yazêrız?” video rubrikamızın ikincisini hazırladım. Hadi bakalım resimä. Resimdä ne göreriz? Kızçaaz ne yapêr? Sölediniz olmalı, kızçaaz ne yapêr? Şindi bakalım sizin sölediklerinizin variantlarına. Birinci variant: kemençedä oynêêr. Kim söledi “kemençedä oynêêr”? Bakalım, dooru mu, yannış mı? Oynêêr. Yannış. Bu suratçık gösterer bizä, ani bu variant yannış. Oynamaa var nasıl oyuncaklarlan. Oynamaa var nasıl oyun. Burada bölä çıkêr, ani kemençedä oynêêr, uşak çıkmış bir büük kemençenin üstünä, toplamış oyuncaklarını da orada oyuncaklarınnan oynêêr. Ona görä bu variant yannış. İkinci varianta bakalım. Kemençedä çalêr. Kemençedä çalêr. Bu laf dooru. Ama burada da küsülü surat var. Burada yannış ne? Te bu afiks. Bileriz, ani -da, -dä afiksi bildirer eri. Neredä? Kemençedä. Yukardakı örnektä olduu gibi, sanki uşak çıkmış bir büük kemençenin üstünä da orada çalêr. Bu variant ta yannış, dostlar. Olmaz demää kemençedä oynêêr, kemençedä çalêr, garmonda oynêêr ya da çalêr, pianinoda oynêêr ya da çalêr, daulda oynêêr ya da çalêr. Olmaz demää. Biz daulu ne yapêrız? Daul düerlär. Daulu düeriz. Burada da bakalım dooru variantı. Dooru variant geldi. Kemençä çalêr. Kemençä çalêr, dooru variant. Biz bunu neredän bileriz? Neredä bulduk? Nereyä baktık? Dostlar, en islää variant bizim folklorumuz. Folklorda bölä bir mani var. Okuyêrım maniyi. Kemençä çala-çala çıktım incä dala. İncä dal kırıldı, kızlar bana uruldu. 338-inci sayfa, “Gagauzluk” kiyadında bu var. Biz bunu hem dä türk dillerindä dä bu variantı göreriz. Hiçbir türk dialektindä, türk dilindä kemençedä çalmaa ya da kemençedä oynamaa yok. Bizä kalka yolunu oluşturmuş rus dilindä kullanılan formalar. Ona görä, saygılı dostlar, saygılı kolegalar, bundan sora kemençä çalêrız, piano çalêrız, fortepiano çalêrız, garmon çalêrız, gayda çalêrız, saksofon çalêrız. Ama yannış variantları kullanmêêrız. Kalın saalıcaklan.